Un saludu a tutti. M'aggradaristhia liggivvi una poesia chi avemu ischrittu e presentadu in Ciaramonti. Sardhi semu. Un'ischrittora assai famada in tempi passadi ha dittu chi semu ippagnori, africani, cartaginesi e althru. Cun tuttu lu rippettu pa edda, ma intra lu cori meu, soru sardhu sentu d'assé. Sardhi semu, da lu cabu di sobra a lu di giossu. Noi, poburu unicu, pa cosa avemu abbasciadu lu cabu? Pa cosa fabiddemu linga d'althri? La ginirazioni noba ha a sighì lu chi semu fendi. Dunca isthudiemu l'isthoria e la linga nosthra, chi zi so cuendi e fendi murì. Canti fauri z'ani cuntadu, chi no abiami zivilthai, so dizendi. Ma dorumannu pa eddi, tuttu lu ch'ani audu l'imbessu dizi. Pa chissu iscidemuzi, fradeddi mei, pa dà onori a l'antiggu poburu sardhu, terra di milli conti chi z'ani lagadu, chi lu cabu nosthru ha immintigadu. Tandu erami uniddi e torra l'emu d'assé. Acchì lu sangu è ancora sardhu pa ghirrà. Pa lu rippettu di la Sardhigna, di li vecci, di li pizzinni chi ani a vinì. Un saludu a tutti.